Teve a terceira. Para a menina, ela tá sua asa também. É, fala aí, meu irmão. É, aí, ó, Coração de Jesus, mas se não vai ver, aí, ó, aí, ó. É, aí, ó, 2 a 2. Aí, tá, durante. Coração. É, aí, ó, 2 a 2. Duas rebate, e uma pessoa na base. É, aí, tá, já se pediu. Mas se nós vamos pra 3 a 2, ela vira. É, PPS era 3 a 3. Se esse aqui ainda é uma 3 a 2, não.